Mon chien, s'il te plaît. Attends, tu m'as... Dans quelques secondes, ma tante ne va pas trouver les mots, ce qui est très, très rare. Dans quelques secondes, je vais leur annoncer que j'ai gagné à Euromillions et que je partage avec eux. Ce vendredi, méga jackpot Euromillions de 130 millions d'euros. Regardez la météo avec le cassoulet créole William Saurin. Bonjour La Réunion, bienvenue sur Réunion la Première. Moin lé vréman kontan artrouv azot pou in nouvèl épizod de zot lémisyon de kuizine é de tradisyon rényonèz. É si la lav an luil i koul dann ravine Vènin-Lille, zordi sé la boush sa fé dolo. Mi amenn azot Sin-Pol, dann bitasyon Foncaire. Dann Kaz Kabar avèk Florence, avèk Daniel Waro, avèk tout zot gayar lantouraz. Nou nora la konplisité d'Olivier Modely pou li razout son zoli grin d'sèl. Alor prépar kalou, prépar pilon, é bienvenue dans Le Goût Mon Pays. Kalo pilon. Kalo, kalo pilon. Kalo pilon. Moin pa blan, non, moin pa noir. Tal pa moin si mon istwar. Sinoi, arab, zorèy, komor. Moin nasyon bann fran batar. Ah, bin, in bon lantouraz té la. Bonjour Olivier, bonjour mésyé dam. Bonjour Jackie. Bonjour. Koman i lé ? Bien, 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 trè bien. Bienvenue. Vien, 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 la min la, vien. Ah, mi ariv. Ah, ok. Ah bon ? Ah oui, vien. Kosa sa pou fé ? Ah, pou triy poi. Olivier, ou prézant amoin ? Bienvenue ici, Kaz Kabar, dann l'association Daniel Waro. É mi prézant aou son madam, Florence. Kaz Kabar. Bonjour Florence. Bonjour Daniel. Ah, pa mon kaz, in, Kaz Kabar, i apèl Kaz Kabar. Kaz Kabar, alor. Pa mon kaz, sa. Kaz anou, konm di, in, di kou, kaz anou. Kaz anou. Sé in asosyasyon ? Bin, i akèy, i lès ouvèr, lé fé pou demoun. Épi pou demoun kontinié fé sak zot la touzour fé tèr la, sétadir rod de boi, rod gèp, rod tang, son lé zanimo. Son lé zanimo. Épi pou zanfan aprann osi, é viv konmsa la mèm. Voilà. Sé bon, ou pé zafèr par isi, on diré, in ? Le program, zordi, sé koué la ? Zordi, na bonpé marmay i vien, marmay avèk zot fami, tout, marmay la Croix-Rouge. Parske nou resoi bann marmay la Croix-Rouge tou lé mardi. Ouais. Dopi in an, nou fé sa. É nou fé in lantouraz, nou mont trésaz, fé modlaz la tèr, la mizik. Oui. Sa nou abitié fé isi, alor. É lanbians, talèr, donk, i vé dir, talèr, nou nora in bonpé marmay. Ah, talèr, bonpé marmay, bonpé granmoun osi, zot fami. I antour, i trap, i gout, i tat, voilà, i zoué dan la pousièr, i roul dan la pousièr, si la pousièr roulé. Olivier, na la min, on diré, pou fé sa, in ? É, i koné sa, li. Parèy, Florence. É sa, nou sa kuizine avèk sa, nou sa kuizine sa ? Oui. É bann zariko, kosa nou sa fé, an fèt, konm manzé zordi, Florence ? Alor, nora makatia, nora bobo piman avèk le grin noir ramasé, é nora paté kréol. Pa rienk amoin i fé tousala, in. Voilà. É lantouraz, mésyé ? Ah, moin, mi sa fé in pé mayi, konm mi abitié fé kui mayi, konm mi la grandi avèk, konm mi té pti. É nou sa fé in pé poi, in pé mélanz, in mélanz grin zone. Konm mi di, grin zone, nana zanbrovat, nana poi, nana zantak, é ou gingn brinzèl. Gingn brinzèl, mé sa. Olivier, alor, kosa sa pou... Bin, pou akonpagn le zanbrokal, mi va fé in kari kok o fé d'boi, kari kok o boi d'sonz. É pou profit le four a boi, mi va fé osi dé troi ti bonbon la rourout. Té, bin, zoli program, in, zoli meni, la, na travay pou fé par kont, in. Oui, na travay. Mé solman, fo travay in pé solman, parske i manz, i manz, travay pa la. Voilà, moin la. Atrap in kou kayanm koté ou la. In, ki lé ? Ah, bin, lé pa lo mèm. Pa in kayanm, sa. Ah, bien sa. Sé pa in kayanm, sa. Li tap ali konmsa, ou fé ali konmsa, lé bon osi. On di, ou avann zariko ? ? Ah, mi avann zariko. Mi avann, mi avann zariko. Oh, mi avann, mi avann. Tiziki tiza do bwaza ki pèt dosou mamit may la. Takabouka na néan la nolè la bwèzi mèt si mamay la. Tiziki tiza do bwaza ki pèt dosou mamit may la. Takabouka na néan la nolè la bwèzi mèt si mamay la. Tiziki tiza do bwaza ki pèt dosou mamit may la. Takabouka na néan la nolè la bwèzi mèt si mamay la. Takabouka na néan la nolè la bwèzi mèt si mamay la. Takabouka na néan la nolè la bwèzi mèt si mamay la. Boum ! Boum ! Kaz Kabar, sé in plas ousa i viv an partaz. In landroi ousa tout kalité aktivité artistik é kiltirèl i may ansanm, tout an armoni. É sé toutafé natirèlman ke lar de la kuizine la trouv son plas. Sé Olivier ki fé shant le four a boi é i transmèt son konésans le bann marmay. Ah, bann marmay lé réséptif kan ou amont azot sa ? Bon, an fin de kont, ma romarké ke sa sé in latilié ki kaptiv azot. Mi koné pa poukwé, mé manzé, manzé d'abor. Sa mèm, mi pans ke sé sa. É la, zordi, out kontribision isi, Kaz Kabar, sé amont in pé bann marmay. Kosa i fé sa ? Sa sé koué sa ? É sa sé in ti pétrisaz makatia nou la fé bonèr, avèk bann jenn marmay mèm, in. Donk la, lo pat, i apèl pointé. La na fine pétri, la li point, é an kréol i di ropoz. Oui. Mé ou manz ali, èske ou sé in manzèr de pin déza ? Ah, mi lé in manzèr de pin, oui. In. É solman mi vé manz in pin, pétèt domin. In pin La Rényon ? In pin La Rényon. Sa lé posib sa, imazine, de fé in kiltir de blé pou produir nout farine isi an lokal ? Moin mi diré plito sorgo. Sorgo ? Si demoun i koné pa sorgo, bin. Sé koué sa ? Bon, an fin de kont, li in fami dori, sé in poasé, sé in fami le blé. Bon, an fin de kont, li la son partikilarité, sé ke i pé itiliz ali pou fé la farine, na pa gluten, ou pé fé la bièr avèk, son fèy ou donn zanimo pou manzé, son bann, konm kann la, ou gingn fé payaz pou la kaz, trésab, an fin de kont, i fé in ta zafèr. I fé in ta zafèr ansanm. É i pous déza La Rényon, solman banna i fé sa pou zanimo. Ah bon ? Fouraz. Ah bon ? É nana osi in kalité pou lom. Mé i fo, bin, i fo lès. Sèl-la, sèl-la, nou alé rodé. Mon avi, talèr-la, ou la fé la potri, é sa ti fé égalman la kuizine. Koman nou fé le paralèl ant lé dé ? Sé le mèm zès. Kèl ke soi la matièr ou manié, sé le mèm zès é sé le mèm lintansion. Sétadir, sé le mèm relasion ke ou nora avèk. Sétadir ke ou pran, li lé an relasion avèk la tèr. Donk le blé, li la pousé la, le mashin, le grin. Na le grin la tèr, épi na le grin ke la pous dan la tèr. Mé sé le mèm zès. Li va, ou lé oblizé trap ali, é ou lé oblizé avoir in relasion partikilié avèk li pou li nouri aou. Donk ou lé oblizé sogn ali. Donk ou va komans par krazé, adousi, rann omozèn, é an mèm tan ke ou lé antrin fé sa la, a lintérièr de ou i fé parèy. Èske sé ou i métriz la matièr oubien sé la matièr i métriz aou ? An fèt, sé in dialog. Dakor. É sé sa, an fin de kont, la pédagozi isi, sé sa. Ou rant an kontak èk la matièr, ki soi pou fé la farine, ki soi in farine de blé, ki soi in farine la tèr, ou rant an kontak avèk li. É mi zir aou, sé vréman dé zéshanj de matièr a matièr. Donk, ou pé èt kontrarié ou mashin, mé si ou lé antrin adousi la tèr la, si ou lé pou asiz, pou tamizé la, a lintérièr de ou, tamiz osi. É zordi, se bann zès-la, i devré èt natirèl ? Bin, an fèt, sé parske moin, na linprésion ke nou lé de moin an moin dan se relasion-la, dan se dialog-la, ke nou koné anou de moin an moin, ke nou konpran de moin an moin koman nou fonksionn, é ke nou lé de moin an moin an relasion avèk le réstan. Tandi ke si ou la fé, si ou la planté, si ou la ramasé, si ou la tamizé, si ou la fé le pin avèk, ou la fé apré, ou tas, ou arobwa, ou tas, nou sa fé in sik, li na son sans, li. É le marmay, li vien la, bin, li inprègn ali de sa. Li vé, li vé pa, li na in sans dan son vi. Na in sans dan son vi pou, kèl ot sans ou trouv dan la vi ou ? Ke pa moin, moin, apré dot sans, in. I fo rès a lékout de sak ou travay, sak ou kuizine. Lé inkonsian, li ariv, lé konmsa, mèm pa bezoin réfléshi. Fo sirtou pa réfléshi. Nat foi, nou mazine pa konmsa parske nout vizion lé droit konmsa. Non, lé pa sérébral, sa. Non ? Lé pa sérébral, sa, lé dan le kor. Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Barik andan, devin an déor. I manz ? I manz in frui, sa. I boi ? Boi, i fo vréman fé le zi, mé manz ali plito, li anmar la boush. Zanblon. Zanblon ? Zanblon. Barik andan, devin an déor. Bin oui, parske an déor, koulèr devin. In. Donk sé devin lé an déor. É dedan lo ti noiyo, lé in pé konm in form, in barik, in tono. Kan ou fé lo vizit, lo bitasion, oui, ou fonksionn konmsa, ou rakont Ah oui, in oui, kosa in shoz ? Koman, biensir, parske ou mèt tout suit lo, isi, sa nou vé, sé aprann a trouv in sans, èk tout nout bann sans. I fé travay tout lo bann sans. Ah, mé i fé, sa va pa travay dan tout bann lé sans. An mèm tan, par dé, par sink. La, nou lé dan bitasion. La, oui, bitasion, dizon, lo gran mo, bitasion, bitasion, sé ousa nou plant. Donk, nou la komans èk pié d'boi, kou d'rozoir, tousa, apré nou la gingn dolo. Donk, kontinié, in pié d'boi la pousé, la, tousa, planté. La baz, sé in pié d'boi. I komans par in pié d'boi, nou komans par pié zistoir. d'boi, nou, sa pli fasil pou nou, lo pié d'boi. Oui. Koman la démar in ti pé, sé lanvi ? Non, mé sé moin. Èske la natir la apèl, oubien sé ou la apèl ali, koman i sa pasé ? La natir la pa apèl amoin rien, li, moin la pa apèl la natir, moin la grandi dedan. Nou la pran la libèrté, nou la plant nout mayi. Nou la plant nout manzé. Té oblizé, té pa pou fé zoli, té pa pou fé vèr, té pa pou fé rien la. Té pa pou fé ékolo non pli, nou fé pa ékolo nou. Si ou vé, souvan défoi nou di lékosistèm. Ou sinon, sovgard in pié d'boi, andémik. Sovgard isi. Mé non, anou mèm, i fo sovgard anou. Kan i sovgard in pié d'boi, i sovgard anou. Kan i protèz in pié d'boi, i protèz anou, mé protèz anou promié. Nou pran la valèr pou nou, kan nou pran la valèr èk nout pié zak. Mé dan pié zak la, ou trouv pa li dan liv. Ou aprann lo pié d'boi déor, ou aprann la lang déor, ou aprann tout zafèr déor, ou aprann tout zafèr. Laba, lé bien, lé gran, lé zoli, lé gayar, lé for, zamé ou fé pa in kont vréman avèk sak lé otour d'ou. Nou, lidé èk Florence, mon madam, avèk dé, troi moun, sé pou nou mèm, pou nout zanfan, a ni in moun pou nou a trouv nout téritoir, pou a rékipèr anou. Nou mèt pa mésyé intèl, li fé pou nou. Anou mèm, tou lé zour, fé réspèk anou. Sé in kozman, la rapèl amoin in afèr. Ou koné koué ? Oué. Pa ankor gingn 6 an, i tienbo ali son kaz pou alé lékol. Dan mon shanson, na tousa moin pou rakonté, de tout fason. Lo mèt i di ali konmsa, zordi koz pi kréol. Mi ramas lo zone, lo zone nou va fé in ti bouyon avèk, ou sinon nou va mèt konm in ti zanbrokal mayi, é lo sèk, mi ramas, é la vèy, mi mèt ali tranpé konm lo poi ou ashèt magazin, konm li lé sèk. Ou mèt ali tranpé in nuit, ou lès ali gonflé, landmin, ou kraz, ou fé bonbon piman avèk. La, la, la. Tiamalol dandié rényoné, tiamalol dandié, tiamalol dandié rényoné, la... Pa tro loin, dan Karouzé Abdir, dan la savane, néna bèf moka. Florence i amenn Olivier pou oir in fami gardien bèf ki na d'gou a protèz se patrimoine La Rényon de jénérasion an jénérasion. Florence, sa té in gayar balad. Ah oui. Fé mal in ti pé lo pié dan soulié la, mé lé gayar la èk zot. Fo marsé. Fo marsé pou ariv ziska tèr la, parske lé oblizé marsé, li mars dan boi, dan ros. Donk, si ou mars, pé arivé. Sa i fé plézir oir se zoli shèftèl la. Kèl variété sa ? Sa moka. Sa lo moka ? Oué, sa sé nout bèf péi. Lo vré moka, bin. Oué, lé pa zébi non pli. Non. Bin, sé Madagaskar, bin, na di zébi. Mé aou, mésyé Drilé, out fami la touzour fé sa oubien sé ou mèm la désidé ? Mon fami la fé, mon papa té i fé. Papa té i fé ? Mon papa té i fé. É la, mi oi, sé out garson, Raymond ? Oui. Ou la pran la relèv ? Oué. Dopi a laz 7 an, mi fé sa, moin. Oué. Ah, moin, mi vé savoir kosa i fé ke lo bèf la, lo déboushé, la viann, èske i vann an boushri ? Èske... Hein ? Kisa i konsom sa, bèf la ? Oui. Oué. Bin la, pou linstan, ni vann pa nou la. Nou pou form la kantité. Prézèrv lo ras, an fin de kont. Bin, sa mèm la, i tir pa la, la pou rézèrv lo ras. É kan i tir osi la, kan i tir inn, i sava, i arod in not par la, i rod pa èk lo larzan la, i pran in not, i amenn, i mèt dan ta. Konmsa, ni fé nou la. Konmsa, moin pou montré koman i travay. Bin la, si ou rogard lo poi nou la triyé se matin, si ou gard lo bann bèf la, la, bélié mèm koulèr. Oui, nana, oui. É nora lo mèm gou, nora, na lo gou, é na lo gou é fason viv. Li na liann, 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 é konm li na pi, é li rézistan ali, séchrès de lo, é zanimo, li tien mèm li. Bin, zot parèy. É la ras de moun la, la, moin pèrsonèlman, sé le patrimoine, promié patrimoine. Promié patrimoine. Azot mèm, le bann sa alor, pou prézèrv tousa, in. É mèrsi azot pou tousa. Tout se kréativité, se partaz dési nout bann rasine, la donn amoin in manzé pou le kèr. Astèr, lèr la arivé pou nouri in kou le vant. Ma déza fin. Pa zot ? ? Shant pou moin, té pou moin in délivrans. La limièr de kèk pam la trouv klèr dan nout kabaré. Shant pou moin, té pou moin in délivrans. La limièr de kèk pam la trouv klèr dan nout kabaré. Dan ti shemin, gran shemin, momon. Dan ti shemin, gran shemin. Dan ti shemin, gran shemin. Ralon sa yo dan son tanbouyé. Dan ti shemin, gran shemin. Dan ti shemin. Mon pé Olivié, fé bon tèr la, in ? Le four la fine alimé, le shalèr lé vréman agréab. Ma vi ou fé makatia dernié kou, bann marmay. Sa té zoli, sa té bon, in ? Ou aprann amoin koman i fé ? Avèk plézir. Gingn amontr aou sa. Alor, di amoin kosa i fo pou fé ti rosèt. Donk, an fin de kont, i fo 500 gram la farine, i sort pa La Rényon. Mé i pé vid ali ? Mé pa grav, i sort pa isi, in. Bin, fodra nou plant in pé le blé si le karo tèr la. Oué, bin, pétèt pé arivé, oui. In rèv, i pé réalizé. Donk la, nou na 500 gram la farine. 500 gram farine. I fo 8 gram la levure boulangère. Èske sé sa ? Sa, li mèm, sa, voilà. 8 gram. 8 gram. La mi na de sik ? Normalman, sé 100 gram de sik pou 500 gram la farine. Dakor. Donk la, mi mèt aou 80 gram, parske, bon, konm la, ou koné, na in pé diabèt, na in pé tousala. Donk, nou diminié in ti pé, mé... Dakor. Donk la, nou na 80 gram. 80 gram de sik. Pou 500 gram la farine. É 10 gram de sèl. Alor, proshèn étap. Proshèn étap, donk la, ou doi fé mélanz tousala ansanm. Avèk lé doi mèm ? Kat doi la, pa sink, in, kat, in. Kat. Ou la ramas in. Fé konm in ti spatil, an fin de kont. Voilà. Ansuit, apré, bon, ou na dolo bien glasé. La, ou va mèt in ti glason, konmsa. Dakor. Parske La Rényon, isi, i fé sho. Donk, la levure, èl, si i fé tro sho, li dévlop tro vit. Dakor. Sa i fé ke... Pou ralanti le dévlopman la levure. Pou ralanti son fèrmantasion. Dakor. Bon, ou mèt dolo bien glasé, di moman ke, voilà. Ok, mé sa va, sa pou, in ? Konbien mi néna la ? La, ou néna 280 gram dolo, a pé pré. Donk la, ou doi fé in ti pui o milié. Mi fé in pui. In ti trou. Voilà. Mi komans. Donk la, ou mèt in ti pé dolo, solman, ou lès in ti fon d'eau de verre kanmèm, in. Ah, dakor. Mi vidé tout d'in kou. Vidé, vidé, vidé ankor. É mi lès in ti fon. Lès in ti fon. Voilà, lé bon. Voilà. An fin de kont, bon, mintnan, sé le frazaz. I di aou frazé parske sa mélanz tout le bann zingrédian avèk. Mélanzaz an kréol. Mélanzaz. Nou mélanz ali, voilà. Mélanz bien mèm, romir bien. Mé mi oi ou na bonpé d'èkspérians, sé labitid oubien ou lé formé pou sa ? Non, bon, an fin de kont, sa la ariv dovan la port par mon tonton Polo. Tonton Polo, sé in mésyé la aprann fé pizza o fe de boi, dopi na lontan. É moin, ti marmay, ou koné, ou yèm tonton, ou lé dèrièr. Bin, li la komandé amoin in bann boit karton pou plié, konm li té sava alé de son travay. Ah, li la aprann aou fé la pat ? Non, pa la pat, in. Li la donn amoin lamour pou moin alim le four a boi pou li. Épi, bin, moin la, bin, toultan, mi té alim son four, mi té alim son four. Donk, ou la bingn dan linivèr la kuizine la, alor. É an fin de kont, apré, bin, konm ma sort lékol, bin, ma pa parti lékol tro loin, kolèz Jules Solès, koté la kaz mèm Bois-Neuf. Donk la, sé pa la pat tonton Polo nou sa manzé la, sé la pat Olivié ke la aprann. Non, sa sé la pat makatia. In ? Ma, an fin de kont, apré, bin, voilà, ma fé mon karièr dan pizza. É apré, di kou, mi té éséy fé de pin, mi té éséy fé de pin, té rési pa, té rési pa, bin, an fin de kont, ma la parti aprann. Ou la parti pas out diplom ? É ma la pas mon diplom boulanzri, alor. An boulanzri. Oué. É apré, di kou, bon, ma la parti travay in ti pé, mi té pansé ke vréman sété mon métié, té shanz in pé de vi, koi, mé sété pa an fèt le pasion pou travay dan in boulanzri, sété vréman, té in zigilasion, mi té vé konèt koté la levure, la farine, de sik, de sèl, koman tousala, le réaksion i fé pou ke sa i gonf. É di kou, bin, a fors koné, shèrsh, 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 bin, ma la trouvé. É la, zordi, bin, sété mi a oir amoin an fas de ou. É sé sa, ou la pa voulu èt dan in atelié, sé pou sa ou la retrouv aou zordi dan in kaz kaba avèk in ti four an pièr. Bin, an fin de kont, dan la natir konmsa, fé zatélié pou marmay. Mé, bin, ou éklat aou, mi pans. Bin, moin, bon, bin, la ariv tousèl konmsa, in. Konm ma vi le four la, mi di, Daniel, bin, sa sé mon roulèr, mon kayanm. Ah, ou lé vot, sé in roulèr, in kayanm, bin, moin, sé sa. Sé sa mon kiltir, ke mon tonton, an fin de kont, sé gras a mon tonton Polo la, ke zordi, bin, mi gingn itiliz in four a boi. Mi gingn fé shant ali, an fèt. Olivié, mi oi in pat té déza pré la, ou pé ésplik amoin ? Alor, sa sé in pat fèrmanté. Ke nou sa intèg dedan osi ? Voilà, sa sé in pat pou la resèt. Normalman, nou néna 800 gram pou 1 kilo. Dakor. Pou 1 kilo. Poukoi nou mèt la pat fèrmanté la dan nout pat frèsh ke nou tann fé la ? Bon, an fin de kont, la pat fèrmanté la, li la fini fèrmanté, konm mi di aou la. Donk, son bann lévir la fine travay, la fine donn in gou. La tékstir, lé pi parèy. É an fin de kont, lontan, sak moin, ma la, anfin, mon bann shèf boulanzé la ésplik amoin ke makatia la lé vni par in ta ti boul la pat fèrmanté ke lavé té sa pi itilizé. Sé le réstan de pat. Donk la, sé le réstan, voilà. Dakor. An fin de kont, é la, sé li va donn méyèr gou dan nout pat isi. Voilà, parske la, donk la, nou néna 500 gram. Oui. É nou azout, nou sa travay si, donk, 1 kilo de paton, an fin de kont. Dizon, la, nou néna apépré, nou nora apépré 1 kilo la pat kri. Pat kri, voilà. Ouais. É kan nou va diviz ali an 120 gram talèr, nou nora apépré, pétèt nèf makatia. La, sa fini, la. La ou fini ali, Olivier, fini ali bien. Konmsa, apré, nou fini le pétrisaz é nou lès ali repozé. Banna i apèl sa pointaz. Promié létap fèrmantasion, pointaz. É an kréol, bin, i di la pat i repoz, in. Ouais. Repoz omoin 30 minit, la. É apré, nou nora ankor in dézièm ti pasaz pou nou fé, sé le fasonaz. Dakor. Fasonaz, an kréol, nou va dir, oh, nou sa donn la form. É apré, sa sé le dézièm létap fèrmantasion. Apré, nou néna le dèrnié létap fèrmantasion, sé la kuison. Nou anvoy dan ti four a boi la. Nou va oir koman li shant, li bien shant maloya, koman li shant sa. Maloya, li koul dan la mizik aswar la. Konm la vi dan ton zié. Konm la nuit dans ton cheveu. Maloya. Konm in rèv étèrnèl atèr la. Dan ton boush na in rivièr de lé, de mièl. Mé lès amoin dan ton voi, lès amoin dan ton voi. Konm labitasion. La boi, transpirasion, granpapa. Ma fanm, mon santiman dan lansan. Mé sèr amoin dan ton bra, sèr amoin dan ton bra. Défoi mon kèr i gingn pi gard tousa. Fin de kont, la va fé kolor, i kolor vréman. Donn la koulèr le pin, alor, in, le makatia, in. É mi anvoy ali pou in ti kardèr, 20 minit. Dirèk. La, nana la bou. Mi itiliz la bou la pou moin fé létanshéité mon four. Ala. Fin de kont, isi, bin voilà, i fé modlaz, pin de tèr, pin de pin, i manz avèk la farine. Lès mon zié anrozistr ton vizaz, pou moin pa oublié. É kan silans sra la, ma rakont ali in zistwar, ma di ali ou koné laba, in ti fi la po lé nwar, wi, ali mèm, té i fé plane mon kèr, i fé pèr. Lé, in zour viendra. Li va asann dési la tèr. Ah wi, pou ni... Lé bon, sa ? Apré, pi ti zann, non, pi in ti pé moin, alor. Kosa néna ladan, Florence ? Sé bon, ladan, sitronèl, kanèl, sa. Kanèl, sitronèl, normalman, i mèt a troi avèk in ti kèr seriz, mé... La pa mèt. I akonpagn bien le makatia. Félisitasyon, zot dé, bravo, in. Bin, mèrsi Olivier d'avoir mont anou out rosèt. Lé formidab, vréman. Lé mwélé, lé kroustiyan. É ou voi vréman lé tradisyonèl. Mé ou métriz le four la, parske la, la poin tèrmosta. La, sé le zié, sé le dé, sé lé sink sans, moin la anvi dir prèsk, in. Bin wi, bin, nou va dir ke la in pé konm la po roulèr Daniel la, konm son kayanm. Ou va dir le do lé a droit, le do lé a gosh, mé sé ou ki fé le, ou de larmoni avèk linstriman, ou de larmoni avèk lobzé, ou de larmoni, ou de lamour, bin. Ah wi, le do, i fé sa, an fin de kont. Le do lé dèrièr le vant, le vant lé dovan le do. Bin wé. Voilà. Alor, nou va rapèl in pé le meni nou sa prépar ansanm zordi. Nou nora bonbon piman, bonbon piman avèk le grin la kour. Sa, nou nora in paté kréol égalman. Nou va itiliz, nou, mintnan le zoli four, le galon la fé. Épi Daniel la prépar in pé maï, avèk in lantouraz le grin. In pé maï, lantouraz le grin zone. É sa, pou akonpagn sa, Olivier, Kari bwa d'sonz. Kari bwa d'sonz, kari kok. Kari kok, kari kok, bwa d'sonz. Épi nou la fini ansanm in gayar, nout sikré, vréman la tradision La Rényon, in bonbon la rout. Alé, mi boir ankor in ti pé tizane parské na travay pou fé osi, in. Ousa la pasé bann ti matant avèk foula? Ousa la pasé bann ti matant avèk kapling? Ousa la pasé bann ti matant avèk foula? Ousa la pasé bann ti matant? Le lantouraz lé gayar tèrla. Bann madam lasosiasion i amont zot savoir-fèr sak lé pli jenn. Par le fèt, sé èk banna nou sa fé le paté kréol. Tout lé dimans, la kas la bwa, di lodèr luil koko tout la semèn. Ya viann tia-tia, di lodèr biorèl tout lé dimans. La kas la... Médam, zot lé zoli èk zot tablié la, in, lé gayar, in. Ah, oui. Alor, néna Lizzie, Fabiola é Marène. Oui. Donk, Nénène, mi pé apèl aou Nénène. Oui. Kosa nou sa prépar la kom rosèt? Paté kréol, natir. Paté kréol, natir. Mé i fé osi, i mèt konfitir, por oubien volay. Ou gingn di anou kosa néna dan la marmit déza laba? Dan la marmit, néna le bèr, i fo ramoli in pé. La rousi avèk in zoignon. I azout in ti pé de sèl é poiv, safran. La li lé bien fonn, lé zoli son koulèr, in? Oui, voilà. Ah oui. É zis a koté, kosa néna kom ingrédian apré pou le paté kréol? Bin, la, na farine. Nou tamiz la farine avan. Oui. É apré, le sik. Pou 1 kilo, i fo 250 gram de sik. É a koté? É a koté, sé lé zèf. I fo sink zèf. Sink zèf. É apré, mi kroi, néna lasézonman, alor, du kou. Oui, lasézonman lé ladan, lévir, sik vaniyé, de sèl, safran é poiv. É du tin osi. É du tin osi. La, néna la min pou èd aou pou fé out paté kréol, zordi la. Ah oui. Déplim le tin. É i komans par koi, la, alor? Bin la, i komans par tamizé. Moin la déza tamizé la farine. La, ansuit, mi azout le sik. Sa, le sik, sa pa le sik i mèt dan le kafé, sa? Non, moin la mixé, sé sik rou, mé moin la mixé de fason, si na poin tro de tan pou repozé, é le sik lé pa an grin dan le paté. Ah, très bien. Voilà. Ansuit, mi fé le mélanz. Avèk la min, lé méyèr pou tourné, i tourn pa èk robo, sa. Ah non. Voilà. Alé, vit, vit. Kisa la aprann aou fé sa, Lizzie? Bin, avèk lasosiasion, nou lavé in lasosiasion sur Bois Rouge, kom la, i poin rien. La ou néna de mézon partou, mé avan, lavé dé ti kaz an pay, kabiné, la fos. Mé donk, nou la rouv in lasosiasion avèk lé travayèz familial é lasistans sosial, ti vé dir. Oui, osi. Épi nou invit lé zan du kartié. I fézé la koutir, la kuizine. Alor, tout té amenn zot konésans, zot savoir-fèr. Sa, sé in spésialité. Normalman, nou manz, alé, kan i ariv fin de lané, paté kréol. Èske té manz tout lané? Mé la, i manz tou lé zour, konm i di. Dsi le marshé, néna partou. Oui, i vann partou, avan, té atann Noël. Voilà, mé le tradision vréman kréol, dan tan lontan, sété koi, paté kréol? Mé paté kréol, kan i ariv pou le zour de l'an, la, néna le four, mé kom le four laba, la, na in four. Mé nou, nou té pran marmit, marmit fé kui manzé dedan. Nou té fé nout paté, nou mèt dedan, nou mèt la kouvèrtir a lanvèr, épi nou mèt la brèz dsi. La brèz dsi, nou té kui nout paté. É té osi bon ke sa. Fabiola, ou la koni sa, ou? Non, moin la vi, moin la vi. Moin la vi mon granmèr fé. Mé moin, moin la pa fé. Mé mèm la, in, mèm la, moin la fini aprann, mé le paté lé dir. Sé toujour in dékouvèrt, on diré, le paté kréol. Oui, oui, moin la fini aprann, mi di konmsa, bin, in zour, kan li lé pa la, bin, mi repran la rolèv. Moin la vi azot la min dan la tèr, antrin de travay la tèr la, é on diré, oui, lé zimaz, on diré mi voi ali devan moin. Mé sa mèm, sé le mèm shoz. An fin de kont, sé in pé la mèm shoz. La tèr ke nou la tamizé, tèr la. É apré, bin, la fine tamizé, nou mèt de lo. É, bin, pou li, pou fé le pin, pou fé le gato, i mèt la sos la. I mélanz bien. Donk, avan, kan lavé poin de bèr, alor, kosa té mèt dedan pou le gra? La grès. La grès. La grès, sé por. Koshon. La grès koshon? I té mèt sa par rapor le gou oubien parske lavé poin dot shoz? Lavé poin de bèr. De bèr, té gingn pa pou mèt dan le pin. Lontan. De mon tan, pa manz de bèr, moin. I fo bat ali in ti pé. Sa lé inportan, poukosa ou bat ali konmsa? Bin, tradision, mi koné pa, pou bien mélanzé, non? Pou mélanzé. Pou le bann zingrédian i rant bien dedan. Mé normalman, i bat si la tab, pa dan in bol, dsi in tab konmsa. La kaz, mi fé sa si la tab, mé isi, pou pa salir, moin la fé ladan. Lé prèsk fini, la préparasion, la? Ah oui. É apré, sé koi? Kan la pat lé fé, kosa i fo fé apré? Bin la, ou i lès ali konmsa. Voilà. Lé bien ramoli la. Lès ali repozé. Konbien d'tan i lès repozé? Ah, dapré, ou pé repoz lo tan k'ou vé, dapré out tan. Mé i fo pa kui tout suit, in. I fo lès in pé repozé avan. Mé si lé présé, ou pé fé kui, in. Lé bon osi. Mé lo myé, si ou lès repozé in ti pé. É lo dernié zafèr i rès laba, se sra pou la fin. Oui, sé pou doré. Mé la préparasion lé terminé. Mé sa, bien travay, médam. Marène èk Florence, na zoli koulèr dovan nou, lé gayar, in, Mylène? Ah, oui, oui. La, par égzanp, dan la vann la, kosa néna la? Eh oui. Néna plizièr koulèr. Laba, kosa i lé? Voèm. Apré, na zanbrovat. Apré, zantak. Épi poi, diféran koulèr poi. É ou la déza kraz in ti pé, mon avi? Alor, moin, moin la komans krazé. Donk, mèt dan dolo, nou lès tranpé, parske la lé sèk. Donk, ou fé konm pou poi, lo poi ou ashté magazin, ou lès tranpé. Apré, ou rogard sak la pa tranpé, ou zèt, ou tri, ou prépar out bann zépis. Épi ou tir in pé la po si ou la anvi, mé lé vré ke lo voèm lé pli ti, in, donk i pran plis lo tan si ou la po. É la koulèr lé pli zoli kan lé konmsa. Mé la, donk la, moin la tir in ti pé la po, mé la, moin la lès osi parske lé vré li donn in ti koulèr. Épi kan ou la fé frit ali la, li na son ti koté i kroustiy konmsa la. Ah. Épi tout lo vitamine ankor dodan. É konm zépis, nou nora bezoin zoignon vèr, in ti zoignon, in pé piman. Alor, moin, apré, shakinn néna son gou. Néna, la, moin la ash in ti pé zoignon vèr, parske moin lavé trouvé, in ti pé zoignon, in pé lay, in pé zinzanm, in piman. Dé ti grin piman. Zoli piman, sa i mèt sa kan mèm. Moin la pa mèt in ta, moin la pa mèt in ta, parske mi di an ka si marmay i vé, safran, évidaman. Sa i mèt la koulèr la. In? É sa, sé safran la kour Daniel la planté, arozé, ramasé, nétoiyé, koupé, séshé. Moud, an kasan dé moulin. Oh, i san bon. Moin la vi aou talèr la, ou la mèt sa si la brèz. É la mèt in ti pé. Épi sa, sé kosa i lé sa? Lo grin kotomili. Grin kotomili? Nana i di siyon, nana i di kimin. É la, kosa ou fé èk lo kalou dan la min la? Ah oui, alor, moin la moud avèk sa la. Mé solman la. Voilà, sa sé mon pilon la, la kaz la. Mé nou la komans moud avèk in not zoli madam. É sof ke pou moin, li lé pankor bien krazé. Mé pi la, li lé in ti pé, pou fé sort in ti pé lodèr. Atann, in, Marène. Oui. Mé bon. Voilà. Parske li èm bien kan i krok dan la boush. É la, ou vid lo rès andan, ou lès kraz ali in pé apré. Voilà. É an fin de kont, mon lay lé la. Mon lay zinzanm. La, na lay, zinzanm, poiv, sèl. Bon, voilà. Bon, madam Marène. Alé, pilé. In? Parske gard sa, lo morso d'boi lé lour, lo kalou la. Fo pa dir, i gingn mèm ladan, koi. Non, bin apré, moulin i rann sèrvis, in. Oui. La mashine, tousala, la modèrnité i rann sèrvis, lé vré. Mé kan ou fé sa, moin na linprésion ke la poin rienk amoin i fé. Ah bon? Nana dot avèk. Na dot moun andan la. Ou ésèy bien kraz ali konmsa. Oui, parske li vien d'in sort, in, vréman, in pat. Kan li lé zoli, vien rogard. Voilà. La, li komans ni amouré, parèy la tèr mèm la. La, li komans fé bizou avèk lo bout lo mashin la, la. Ou voi ? É la, kan lé konmsa, bin la, ou di, lé bon, li la. La, la tonm kamarad. La, li sra bien tann, la gingn fé in ti boulèt avèk. Sinon, sa, li kol pa asé. Lo vouèm, li kol moin ke lo poi. Mi rajout in ti pé, alor, i di la lévir, mé sé bikarbonat. Parske pou moin, i èd dijéré. Ah bon ? Dakor ? Apré, nana i pé rajout in ti pé la farine, nana i pé rajout in ti pé de sik, si ou pans ke lé pa asé sikré. Voilà. Voilà. Mé la, an zénéral, i tien pa asé. Lo zès nou la pou fé ladan la, dan lo pilon konmsa la, sé lo mèm zès nou fé pou la tèr, pou fé bann ti bonbon la tèr, sé lo mèm zès i fé pou lo paté kréol, sé lo mèm zès i fé pou fé lo makatia ou lo pin. É an fin de kont, kan dèrnié kou, té pou dir, mé bin, sé koi lo lien, sé koi lo lien ? Bin, mi pans sé lo relasion ou antretien avèk lé zafèr. Sé in relasion lamour. Mi kroi sé vréman sa. Sé in relasion. Sé in relasion, voilà. Voilà, sé in relasion lamour. Bann kréol i èm manzé, mi kroi ke sa mèm. Tout bann zès néna, sé bann relasion lamour. Mèt lé zonion vèr. La ? Mèt lé zonion vèr dedan. La, mi oi, i komans bien kolé, donk lé bon, mèt zonion vèr. Donk in ti pé isi, sa ou sa ? Lé dé. Mèt lé dé, mèt tout. Mèt tout. É i voi, an fèt, lo mélanz, la koulèr, sa osi, lé agréab, lé zoli. Lé zoli. Nou na pa tro labitid voir lé bonbon piman konmsa, sa, sé la savane. Sé la koulèr la savane. Ou rogard laba, sé la savane. Ousa gard bèf. Lo bèf, lé mèm koulèr, lo poi. Na lo gou. Oui. Na lo gou, sa, san se mélanz-la, zistoman, ébin, noré pa u se koulèr-la. Lé varié, lé plin koulèr dedan. An fin de kont, pou travay ali, li va grène pli fasilman k'in poi, li. In poi. Donk, lo téknik, sé koi la, alor ? Donk, lo téknik, sé fé in ti boulèt, i fo li bien ramasé. Ou voi ? Li lé bien ansanm. É apré sa, moin, mi poz ali konmsa, kom mi sava koté d'fé, mé mon luil lé sifizaman sho, la, mi fé konmsa, zis konmsa. Voilà. Apré, ou fé pa tout suit la form konmsa ? Bin, parske pou moin, la, li va tandans pou grène fasilman. Li grène pli fasilman. Donk, mi préfèr lès ali in ti boulèt pou lo moman. Voilà. É apré, kan mi ariv laba, bin la, mi fé, mi sézi ali dan lo luil. Lé bankoul dan la kour, pou nou zoué kado. Na fil la boul dan ti zou, filé zé la mor. Téré mon pilon la vi, li la kraz atwé. Rotour bon pilon lor lamour, pou li dékrazé. Téré mon pilon la vi, li la kraz atwé. Toulou bon pilon lamour, pou li dékrazé. Aswar mon kor pou kraké, bann dédé lansor. Amenn amoin kabaré, pangami pou stor. Zanfan la pa gingn tété, malizé sé vré. Flèr matapan ou satilé, vien dan mon kolé. Zanfan la pa gingn tété, malizé sé vré. Flèr foulèr ou satilé, vien dan mon kolé. Péi avans moin mi aki. Ah, bin, sa bien travay. Lé bien bon, in ? Lo tradision mèm. Félisitasion, Lizzie. Lé bien bon. Ah, ou mèm, ou lé kontan lo gato ? Ah oui. Épi, ou la gouté sak nou la fé osi talèr la, avèk marène, Florence. Avèk Florence. Alor, sa osi lé bon, in. É lé vré, ou lavé rézon, ti gou krom ladan. Koman ou trouv, Olivier ? Excellent, et croustille, et change vraiment du pois. Oui. Et vraiment original, et bien épicé, bien, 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 moi, en tout cas. Ou koné, rapèl in pé bann, koman bann zafèr na bonpé séréal, bann zafèr krom, krom in pé dedan la, in. Voilà, sé sa, sé sa. Kom muesli, voilà, sé sa mèm. Daniel, on antann pi ou ? Ouais, lé tro bon. Ou té bèl, la rouv mon lapéti, na pas a la suit apré. Bin oui. Na pran in ti morso paté parske, ah oui, sé vré, félisitasion. Lé délisié. Dan milié la mèr, té navé gro blan, si bato lontan. I di aou dan fon, sou bato lontan, té navé bann noir, té kom zanimo. Zot i vèr par isi, zot i bingn dan lo san, zot i vèr par la, nana loséan. Zot i vèr par isi, zot i bingn dan lo san, zot i vèr par la, nana loséan. Vye gramoun i di, dan tan komandèr, tou navé bokou noir, té i tié zot frèr, afors dan soufèr, la pran la kolèr, koulèr flanboyan, kan sa lé an flèr, lo san la kayé, é si nou té pasé, boubou la pousé, la pokor pété. Olivier, mi lé kontan partaz avèk zot in rosèt kari kok avèk bwa d'sonz. Mami i ador sa. Èske ou èm sa, ou ? Mé mon momon i fé sa, mé la, ékout, moin sé gayar, gout tout, kout doi, kout pat, konm di banna. Mé bon, mé la, in kout min pou nétoiyé. Ou koné fé oubien mi amont aou ? Non, vo mié ou amont amoin, omoin mi koné, mi gaspiy pa out afèr. Dakor. Ouais. Voilà. Mé mi anlèv zis lèkstrémité la. Li la fine in pé dir. Apré mi koup ali, la mi diviz ali an anviron troi tronson. É lo talon osi, mi èm kui ali in pé avan razout lo bwa. Voilà. Mi nétoiy ali in pé. Sa lo méyèr. Sa i épési la sos osi, tu vois. Ti bout sonz la. Mi èm bien mèt ali dedan. An fin d'kont, dsou na lo patat sonz, nou di. Voilà. É isi, sé lo bwa. Apré. Ah, ok. Mi dégos ali in pé konmsa. La osi, ou voi, mi tir lo kèr. Ou pé kit dedan osi, hein. Mé la, nou sa kui, fé asé for, i va kui, ma mèt vréman an dernié dan lo kari, i va kui zis 5 minit a la fin. La, mi nétoiy ali astèr. Olivier, la, na dé zoli kok, an tou néna omoin 4 kilo la viann la. Dakor. Mé apré, pa, bin, nou la fé ansanm 10 zonyon, néna 10 tomat, oui, é dé tèt lay avèk in bon 150 gram zinzanm. Dakor. Nou la pil poiv avèk gro sèl. Oui. Nou mélanz zépis la. Talèr nou razout safran, lo tin é kat zépis. Ok. La, pou linstan, nou atak in kou lo bwa d'sonz. Nou anlèv lo filas otour konmsa. Pran si lo bor é mi anlèv ali. Sa lé trè inportan, sinon, i mas, i mas, i mas, i mas, i fé filas, dakor. Eskap grat aou tout. Apré, dési in sonz i sort marshé forin, i vé dir ou, ou pé kuizine tout lo bwa. Sé lo sonz sovaz, fo fé atansion par kont, hein. Mé domann konsèy avan fé. Konsèy lo bann pli ansien, banna i koné zot. Sinon, koman i fé kari sonz dan nout famiy, hein? Koman i manz lo sonz dan nout famiy? Donk, lo bwa, momon i fé gratin avèk, konm ou gratin sonz. Apré, soi nou fé sonz, nou fé bégné sonz. Ah bon? Avèk lo sonz mèm? Avèk lo sonz, pa lo bwa, hein. Oui, oui, oui. Pa lo sonz, mé avèk lo bwa. Apré, sinon, nou manz osi lo kèr brèd sonz, hein. Lo ti fèy la. É sa osi i fé brèd avèk. Ah, ti brèd la, lé bon sa, hein. Voilà. Donk la, konmsa lé bon, i va ou konmsa? Inpékab. Donk, bon, voilà, nou la prèsk fini nétoiy nout bwa d'sonz. Apré, mi va alé rouzi la viann laba, ok, ti fé d'bwa. Apré, mi va azout bann zépis, inn par inn. É sa, nou va mèt lo bwa d'sonz vréman a la fin. Kan va rès 5, 10 minit de kuison, nou va larg lo bwa d'sonz dedan. Sé pa tro, tro dir, alor? Non, zis lo morso nou la koupé promié la, morso tann la, pétèt nou larg in ti pé avan. Dakor. É apré, ou va voir, a la fin, sé li ki épési la sos. Oh, maloya kaba, pa pou la gloir, pou la mémoir défin, i shant maloya. Oh, maloya gayar, pa nanm fé noir, oh, tout konba banna, mi dans maloya. Moin, maloya zoli, dolo pou lo kèr, inport si in vi zoli, marmit, in bon kari. Pou moin, maloya zoli, dolo pou Lo kèr, inport in bizou, marmit in bon kari. Inport in bizou, marmit in bon kari. Inport in bizou, marmit in bon kari. Oh, maloya kaba, pa pou la gloir, pou la mémoire défin, mi shant maloya. Oh, maloya gayar, pa dan fénoir, oh, tout konba banna, mi dans maloya. Moin, maloya gayar, kartoush, mon fizi, lo poin debout é lévé, oh, lo san la pa pou koulé. Moin, maloya gayar, kartoush, mon fizi, lo poin debout é lévé, oh, lo san la pa pou koulé. Oh, lo poin debout é lévé, oh, lo san la pa pou koulé. Oh, lo poin debout é lévé, oh, lo san la pa pou koulé. Ah, mayi! Yèl koman barmin pou détour mon boul mayi. Pou son mi sa tir la min, dési mon pla mon na poin kari. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Bon, pa bezoin barmin la zordi par kont. Pou détour ali, in. Détour ali èk la min mèm. Bin non. Lé bon, in. Alor. La tèlman détouré, na pi rien. Manzé lé bon, kari réisi, gayar, Olivier, koman ou trouv? Bin, franshman, sé in pir régal. La, lo ti rougay brinzèl griyé, i aranz la boush. Vréman, lé bon. Lo ti vwèm la, ti poi la kour. Franshman, na bonpé d'gou, Jackie, mi koné pa koman ou trouv ali. Moin, mi lé in ti pé sirpri, bin, parske lo grin, an fèt, li kui an antié, li la pa kui an krèm. Na kalité lo grin kui an krèm, é ali li rès droit. Olivier. Oui. Alor, gayar. Bin, antan pi moin koz la. In. Na mi koz, pi moin, mi lès aou kozé. Plézir, moin, marmay osi manz bien, osi, a koté. Moin, mi lé kontan osi par rapor, bin, manz in boul mayi san dori, san ke lo mayi. Pourtan, mi abit isi, mé lé rar, in. Mèrsi, Daniel, in. An tou ka, in, pou mayi la, in. É mèrsi, Olivier, osi. Alor, ou èm bien lo ti kari? Lo kok, lé gayar, franshman, oui. Ou mérit in non de shèf. Bin, mèrsi. Ah oui. Mi rotourn lo konpliman. Mèrsi pou tout lé dékouvèrt ke ou la fé anou zordi, tout lé kado ke ou la fé anou, in. Ouais. Ah, bin, non, mé mèrsi. Lé diskré, lo sonz dedan, mi trouv, in, i san pa tro. Ouais. Sé kan ou la tonm si lo boi i fonn konmsa la, é apré kan ou la tonm si lo ti bout lo boi. Ah, li rala ansanm, li. Ah, lo ti bout sonz la. Lo ti bout de boi la, sa kan lé an gratin, kan lé konmsa la, kan ou la tonm desi, ou di, wop, sa sé lo, ouais. Souvan, ou di manz dori, zot i manz konmsa, manz mayi. Mayi, oui. Daniel i vé pa i sali son mayi èk dori. Ah bon ? Préfèr konmsa, tèl mèm, in ? San mélanz, pa lé dé avèk, ouais. Ébin, nou la bien travay, mé bien manzé osi, in. Ah, lé gayar, té. An tou ka, mèrsi bien, mèrsi partaz la, té. Ah oui, bon, sé in vré kado. Kaz kaba, ala nou la. Gayar, in vré léshanz. Nou la aprann bonpé zordi. Amont amoin. Kwélé la dignité Mandela, kwélé la dignité, oui, amont amoin. Kan mèm pou lé Mandela, nou té la pa souplé ke la min. Oté Olivier, bin, néna tout sak i fo la pou komans prépar lo bann bonbon. Ti bonbon la rourout, sa kui dan lo four a boi. É la rourout, alor, sé koi ? Sé la poud, sé sa ? Voilà, sa fékul, la farine la rourout. Oui. Pou fé se ti bonbon la, i fo anou 150 gram de bèr, lé déza ramoli isi. Néna 130 gram de sik. Mi mèt ali dirèk si lo bèr. É mi pé komans tourn ali la konmsa, déza. É apré, nou mèt lèf. Si ou vé bien, i fé tout lé zingrédian a la suit, konmsa. Ah, tout, voilà. Lèf antié, ou mèt lé dé, donk la, ladan, néna in èf é in blan. É lo jone dèf, mi pèrd pa li, mi gard ali pou la dorur talèr. Ah, bien. Lé zoli ti koulèr kan i ariv si la fin, la. Ouais. La, mi fé fonn bien mon sik la, dan lo bèr ramoli. É mi mèt la farine imédiatman, la fékul. Mi mèt tout d'in kou. Préparasion lé rapid, sa, oui. Voilà, lé ipèr rapid. É an fin de kont, le sik la, kom li lé pa totalman fondi, li krok dedan, li kroustiy, tu vois. Oui. É la rourout, sé in nafèr lé bon pou la santé, sa, Olivier ? Oui, néna plin de vèrti. Demoun té sèrv ali kom médikaman avan. Avèk problèm digestif, té di té rosèr. Aparaman, té fé du bien. Épi, sé in bon rafréchisan. Kan la rasine lé frèsh la, i mèt tranpé dan dolo. Sa lé trè bon pou rafréshi. In pé kom la barb mayi. Tu vois la texture de la pâte, la ? La, lé bien homogène. Oui. Tu vois, li ral bien komsa, lé inpékab. La, mi mèt in ti pinsé de sèl. Mèm dé, voilà. Koman ou sa mèt son mouli apré ? Mé la, déza, mi sa rasanm ma pat. Mi sa gard ali o fré. La, dan mon ti basine la, avèk in pé glason. Koman le bèr, bin, li rofiz. Épi, mi va gingn travay ali. É apré, nou va moul ali inn par inn, mèt su la plak. Nou va pas la dorur dési, avèk le jaune d'œuf. É nou va kui ali 180 dégré pandan anviron 20 minit. Anou ras bantou lé sa makwalé, si bato négriyé la naviké, zordi nou larivé. Oté mouyamba, anou ras bantou lé sa makwalé, si bato négriyé la naviké, zordi nou larivé. La di o Goinda, koloni fransé Goinda, Pondichéry mon péi Goinda, zordi ala mwin la. La di o Goinda, koloni fransé Goinda, Pondichéry mon péi Goinda, zordi ala mwin la. La di o Zana, sa kalav bèz tandouy panbala, ki koté solèy li wa lévé, ma pri mon Bondié. Regard koman nou djé k'lé la. On fait ça avec amour. Oté. Le premier pou gouté. Lé tro zoli, lafèr. La di o Zana, sa kalav bèz tandouy panbala, ki koté solèy li wa lévé, ma pri mon Bondié. Zordi si La Rényon, pèp mélanzé nou konfiné, kèl travay covid nou malizé, na trin bo baladé. Zordi si La Rényon, pèp mélanzé nou... Le bonbon la ankor tièd la, komsa lé gayar, lé bon. Ah ouais, koman ou trouv alor ? Tro bon. Tro bon. Ou plonz anou in ti pé a lanfans, hein, bonbon. Exactement. An fèt, kan mi krom ali la é le ti bri li fé, li rapèl amwin in nafèr, ma pou éséy imaziné, a shak boushé mi pran, kosa li rapèl amwin li la. É bon, an tou ka, mèrsi bonpé, hein. Mèrsi, Olivier, bravo. Non, sé mwin ki di amwin mèrsi, Olivier. Mèrsi, Florence. Mèrsi, Daniel. Nou la pas in gayar moman èk zot. Mi wa lé déza an sèn, koman i di la ? Lé si la pis. Alé paré, non ? La, lé paré la, alor. Antré an sèn, Joe. Koné, Daniel, Florence, pou remèrsié azot, é bien, d'avoir akèy anou, d'avoir ofèr anou se bann bon moman la, ma la ékri in ti fon kèr pou zot. Ah, voilà. Mi anvoy lé zafèr dousman, mèm an trankil mèm. Épi mi déklam ali pou zot. Ah, lé bon ? Apré nou shant in maloya ansanm. Lé bon ? Fé roulé. Mwin sa kontan antann aou. Pans maloya kom pou pans in blésir, mé dans maloya avèk plézir. Tourn maloya dan karay gouvèrnman, fé in gran pa an aryèr, in ti pa an avan. Yèr, kout kongn, kout sabouk si nout do, zordi méday pou fé dévir mon palto. Mwin navé rézon krwar ke zordi mwin noré pas in bon moman ansanm zot, Saint-Paul, dan kaz kabar. Mèrsi Daniel, mèrsi Olivier, mèrsi Flo. Fé pété astèr. Li sava pa la mès, li sava pa la moské, li sava pa mazann fé, koman li na Bondié. Li sava pa la mès, li sava pa la moské, li sava pa mazann fé, koman li na Bondié. Ayo, li sava pa mazann fé, koman li na Bondié. Abé, li sava pa mazann fé, koman li na... Pou konèt in pèp, i fo ékout son mizik, i fo gout son manzé, i fo konprann son langaz an tout sinplisité, onètté é sinsérité, kom èk Daniel, èk Florence, la partaz èk nou le gou, lamour zot néna pou la tèr La Rényon. Sa osi, sé le gou mon péi. Nou artrouv. Koman i apèl la rourout ? A deux R O W R deux O T S. Lé bon, hein ?